Was piyknie, roztomili. Wyrzōndzym wōm, jako sie sioło ôbili. To bōł taki ceremoniał, niy jako teroz, że sie wyjedzie traktorym na pole. A jako to było, to wōm wyrzōndzym na takim przikładzie Stacha, co stanōł dzisiej rano wczas. Na polu jeszcze było szaro, ale kańsik tam za strōmym niebo sie robiło już jakisi jaśniejsze. Chłop se z poczōntku pomyśloł, że to je słōnko, ale jak sie podziwoł na godziny, to se wszimnōł, że to je na isto miesiōnczek. Już niy poradziōł spać, klynknōł se na ziymi przed świyntym ôbrozkym, a porzykoł jako dycki rano, ale dzisio wiedzioł, że zrobi cosik, co ônymu a jego familiji pōmoże żyć dali, bo bydzie z tego chlebiczek. Jak już pośniodoł, a poôdbywoł, to wyloz na pole, a wloz do stodoły. Mioł w nij mały kamerlik, kany w mieszkach były nasute zorka ôbilo. Błyszczały sie w słōnku, kiej ich wziōn do packi, a przesuł do drugi, jako w klepsydrze. Tak leci ludzki żywobyci, pomyśloł se Staszek, przez te nasze rynce, jako to ôbili. Miechy z ôbilim narychtowoł jeszcze łōńskigo roku, kiej sie go na boisku mōciło. Ôpatrowoł ty miechy jak swoje dziecka. Kożdy dziyń prziszoł, a sie dziwoł, esi niy sōm nawilgłe, a esi sie do nich myszy niy dały. Dzisio ty zorka miały trefić spadki do ziymie. Tam, kany urosły. Stacho ich ôddowoł matce ziymi, a pytoł jōm, coby ich namnożyła, coby ich było godnie. Jak już mieszki z ôbilim stoły na kraju grōntu, to chłop se nabroł tela zorek, wiela mōg udźwignōńć do starej cychy, a dycki niż zaczōn sioć, to klynkoł, ściepowoł czopkã, a robiōł na ziymi znak krziża, do kerego wciepowoł porã zorek. Niż zaczōn sioć, to jeszcze wziōn do pacek ziymie, coby sie podziwać, jako je. Rod tōm ziymeczkã aji wōnioł, bo czuł w nij tōm procnōm robotã, kerōm robiła na tym grōncie cało jego rodzina. To je furt ta świynto ziymia, kerōm ôbrobioł jego foter a starzik. Ôna mu a jego familiji dowo chlebiczek, kerego im nigdy niy chybio. Jak sioł, to nic niy prawiōł, bo sie kiejsi wierziło, że jak przi siociu je krawal, to sie pobudzōm chroboki, a zeżerōm zorka. Drepsiōł pomału, a ôpaternie. Rozciepowoł packōm ôbili kole siebie, a dowoł pozōr, coby niy mijać żodnego placu. Stowoł po śladach swoich przodkōw, robiōł ganc to samo, co ôni, podle tego, jako go nauczyli. Wiedzioł, jaki czas musi być, coby na jor zorka do ziymie ciepać, jako mo być ziymeczka, a aj wiela ôbilo musi zebrać do gorści. Ty maluczki złote zorka urosnōm do szumnego ôbilo, z kerego bydzie mōnka, a kupa inkszego jodła. Jak przeszoł grōnt tam a spadki, to mioł prōzdnōm cychã. Podziwoł sie dycki ku niebu, a w myślach pytoł Pōnbōczka, coby latoś była uroda. Synek szoł dycki za nim, a włōczył, coby zorka schować w ziymi, jako w pierzinie, a coby ich ptoki niy wydziubały. Muszōm jeszcze kapkã pospać, ty zorka, ale jak ich iny deszcz popadze, a słōnko ôgrzeje tōm ziymeczkã, tōm pierzinkã, to szumnie poschodzōm, a dokoła bydzie zielōno. Staszek niż pojechoł spadki ku chałpie, to jeszcze roz czopkã ściepoł, a porzykoł Ôjcze nasz. Przeca w tym rzykaniu pytōmy Pōnbōczka, coby nōm doł chleba, tego naszego, na kożdo, tego powszednigo. Tego, kery z procnej robocie bydzie wōnioł na stole. Ale nojprzōd zawōniać musi ziymia, kero wszystko rodzi, a kerōm dycki ludzie na dziedzinie mieli w zocy. Dzisio Stacho zrobiōł cosik świyntego, co robili jego przodkowie przed nim. Wrōciōł ziymi to, co urodziła, a ôna w ôdźwiynce bydzie to mnożyć, a ôpatrować.